Ayetma suyetma, azul deg uneɣmis n tmaziɣt di ass-a. Di Tunes, iẓẓuǧǧ iḍennaṭ amir lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, yenṣer-it Ṛebbi, i tuɣa g uɣezdis-nnes ṣaḥib ssumuw wali lɛahd lamir Mulay Lḥasan d ṣaḥib ssumuw lmalaki lamir Mulay Racid. Iẓẓuǧǧ tẓaǧǧit n ljemɛa netta d ṛṛayis n Tunes Munṣif Lmerzuqi. Lxaṭib n ljemɛa inna qa lislam tuɣa i lebda ddin yismunen lqawaɛid n ddin n ṣṣeḥ, iwekked qa amyawas zi tmesrayin n lislam yuɛran, yettweṣṣa xas, iqqar s usameḥ. Amcin inna lxaṭib x lemraḥet igga ujeǧǧid ɣer-sen itessmara lmabadi d lqiyam n lislam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سيد الرئيس. Am kulci imucan i ttadfen zzay-sen lǧaliya lmeɣribiya, lmaṭar n Wejda Angad isteqbel aseggas-a lɛamaliya n Merḥaba i tebda fer iḍennaṭ. Man ktar di reportage n Faṭima Lketmur, Muḥemmed Riḍa Lɛbidi d Racid Lɛettabi. Azagʷz n tsaylalin n Wejda Angad aɣ tnuceggi s lḥerkt n umuddu ɣ ussan-ad, lli tmnaway d ussan imezwura n twuri Merḥaba n useggas 2014. Kigan d tersimat ad gis ittiwẓlayn afad ad sberken inmuddan ɣ ayt Lmeɣrib, lli rad zegren s tmazirt-nsen n laṣel ɣ izmaz walmnin afad ad zrin azemz n usunfu d laḥbab-nsen. L'accueil très bien, très bien. C'est mieux, déjà, c'est mieux qu'avant. Ur jju nẓra ma zun d asberk-ad, d mayad ar issefraḥ. نتمناو يدوم هكذا هاد الشي. Nelkem bixir s tmazirt-nneɣ, ad nekni nferḥ bahra. Zun d lɛada ɣ ma zun d azemz-ad, kullu inebdaden wznin af tawuri n Merḥaba 2014, slawan akk win tasentut Muḥemmed wis semmus n umyawas. Gin tuggas-nsen lliɣ ẓlin lqwam d kullu tersimat lli lazem afad ad sserxun f lmuddar lemɣarba izedɣenin ɣ berra tawuri n uzray s Lmeɣrib. استعدادا لعملية مرحبا، فهي تتم هذه السنة. Tawuri n Merḥaba n useggas-ad ad tezri ɣ izmaz ifulkinin, s usneggi d kullu inebdaden llanin ɣ uzagʷz n tsaylalin, tɣgani d bab n lamen d lxuṭuṭ lmalakiya tameɣribit d ddiwana d ddarak ageldan. الملكية المغربية والجمارك والدرك الملكي كذلك. Azagʷz n tsaylalin n Wejda Angad ittuzmam gis yat zziyatt n 15% n lɛadad n lemɣarba n umaḍal lli izegren asmni d Lmeɣrib ɣ irn imezwura n useggas-ad, d illi uqlad issetu i lɛadad-ad, slawan akk willi rad zrin ayyur n Remḍan d leḥbab-nsen. Yus-d di lbalaɣ n lwizara n ddaxiliya, pasapurti n usafar i wa ǧin biyumitriya, i yestafden zzay-sen qbel 30 mars 2010, teggur ad tiri melɣiya zi 30 mars 2015, wa teggur ca ad texdem am cijen n lwatiqa n usafar xarij Lmeɣrib di 1 abril 2015. Itxeṣṣa mkur ijjen wa ɣas bu pasapurti biyumitri ad iraḥ s deɣya ɣa lmelḥaqa lidariya niɣ lqiyada niɣ ssifara d lqunṣulya i yeḍḍfar i temmaḍt i ǧǧan days bac ad ttan pasapurti biyumitri. Amc i yus-d di lbalaɣ, aqqa nnukut elektruniya n tadzi lwataiq i tettan di pasapurti biyumitri, bac ad isin lwatiqa ad adfen ɣa lmawqiɛ elektruni passeport. ma. Tessufeɣ lidara n ddiwana ijen n wemcan di lanternet bac mkul ijen d ameɣrabi niɣ zi lbarrani ad yettwaḥeqqeq x ubrid n lanternet, ad yessen izerfan n ddiwana di ṭṭumubilat yettwazemmen s lisem-nsen di nniḍam aqbel mɣar ijen lweqt, uca aqa ɛad wa sufin ca n ufuɣ. Amc i yus-d di lmeṣder n ljamarik, aqa mara ufin ca n lmeɛluma wa ǧi n tidet, ad ɛemman ijen lmeṭbuɛ elektruni i ggin-t di wemcan-nni bac a days arin ccikaya-nsen, uca xasen arren s deɣya. Tandint n Ṣṣwirat wa tedwer aɣa n zzit n dda i tessufuɣ zzect n wargan, s ifen ca n lmacinat timayna i tessufuɣ zzect n wargan i tessekkan ɣer Urupa d Lyaban d Ṣṣin. Man ktar di reportage n Nadya Ḥsisu. Isekla n wargan uǧǧan tandint n Ṣṣwirat yussen i ku amaḍal s lefḍel n zzit n wargan ɣer mi tella tiɣuḍan, ayen yuǧǧan isebbaben d ayt bab n tedrimt i tessaɣn lɣelt n wargan ad d-ddun zi Lyaban d Fransa d Almanya ḥma ad annayn tisurifin ittwaggen i ussufeɣ-nnes. Deg Urupa, Urupa dɣikk ar nsekcem zzit d lmawad n wargan, tasaɛet dɣi kur bahra iɛtin ntatin iskecmen. Ddur-ad nniɣ lfikra, is ittemken meɛna a nsker lintaj s Urupa. Adɣar ddeɣ yukk n idɣarn iɣudan i ku amaḍal, da ittuḥḍa zi umidi UNESCO. Ddiɣ-d ɣer da ḥma ad annayx imkda ssufɣen zzit n wargan. Da ttannayx id lklyan inu ayen da ttren zi Urupa yujed midla. I tingira iɣul ṭṭalab yuyer lɛerḍ, ayen yuǧǧan timesmunin ixeddmen i ussufeɣ n wargan ad skecmen lmacinat ddeɣ timaynutin i tessedrfen ussufeɣ n zzit s umḥafaḍ xef lḥlayt-nnes neɣ d lǧewda-nnes. Nlaḥeḍ bi annahu illa lmuckil ɣ Lmeɣrib, illa ṭṭalab, idrus lɛerḍ. Nesker yan lmejhud lli ad d-nawi yat lmakina, rubbama tga tamezwarut g Lmeɣrib, bac txdem argan s ṭṭariqa, ljawda iḥlan, ar takka lintaj bezzaf bac nḥawel a nqad lɛerḍ d ṭṭalab. Zzit n wargan taɣul da tkeccem i cayan n ṣṣnayeɛ n isafarn d iskkin n uḥelleq d tiyaḍ, ayen yuǧǧan ṭṭalab ad izayed ɣef lɛerḍ. Id ɣas i Lmeɣrib wan sayun ay tella i ku amaḍal, ixṣṣa inḍebbarn ad cin taɣḍeft i usaysa-ad d tmesmunin ixeddmen dis, afad ad tɛayd s nnfeɛ ɣif-sen d ɣif tmazirt. A nmutti ɣa uɣezdis n Lxmisat. S umyawas jar asinag anamur n tarzut di tfeǧǧaḥt d lmerkez dduwali n tarzut di tmesrayin lwiratiya di tfeǧǧaḥt, ggin ijn n ttejriba d tamaynut deg ibawen i ɣa ggen g uɣezdis-a. Man ktar di reportage n Mimun Ṣṣufi. Zzerriɛa n ibawen temsefraq s umcan ɣer unniḍen di Lmeɣrib. Ur tɛeddu 500000 n lektar i useggas. Lɣella-nnes ur tɛeddu 1500 kilu di lektar. Asmi n zi Lmeɣrib yexs ad iṭewwer lɣella si lbeḥt iteg. عندها أهداف مختلفة هاد التجربة. Ttejriba ɣer-s aṭṭas n lahdaf. Niwi-d ifellaḥen ǧǧitet bac ad aneɣ ɛawnen di lbeḥt nteg. يعاونوا البحث. Bac lla nitni ad aneɣ ssecnen ttejriba-nsen, ad nṭewwer tafellaḥt n ibawen. باش هما كيعطيو رأيهم وكيساهموا معنا في الاختيار واتخاذ القرار العلمي. Ttejriba twagged i Ḥedd Ayt Mimun di Lexmisat, mani tammurt tqebbel kter si 70 lanwaɛ ibawen. والأصناف المحلية، علاش كنقول Ntrudzu x lanwaɛ-nneɣ inni d-ittasen akk d tmurt-nneɣ d aniti. Ur hellcen dɣya. Ittas-d kid-sen ucal d lehwa. والمناخ، وكاين بزاف ديال الصفات اللي كيكون فيهم اللي كيقاوموا هذيك التغيرات المناخية. التجربة ديالنا اللي خدينا دابا مع Ttejriba-nni s yenni iteggen lbeḥt tɛawen-aneɣ aṭas bac ad nṭewwer ibawen, ad nqeḍa x lehlacat tileqqfen. بدينا كنعرفوا أصناف جديدة، كنديروا معنا تجارب دابا هنايا مع الناس ديال البحث الزراعي. Ttejriba itwaggen di tmura n Lexmisat, dis lxubara n Lmeɛhed Awaṭani n Lbeḥt Zziraɛi d yij lmerkez adwali ibeḥten di tfellaḥt, bac Lmeɣrib ad iṭewwer lɣella ibawen d lanwaɛ-nnes. Ddcar n Aḥcac zdat i Sidi Bibi di Ctuka Ayt Baha zi dcura istafdan s lmacariɛ n lmubadara tanamurt n tyumi n lɣaci di tfawt d tudrin issadafen timɣarin d iḥenjan itbeddan akkis x lmacariɛ. Isawar rupurtaj n Lḥusayn Amansal. Yat ɣ tmesmunin ay isekren tuget n twuriwin ifulkin i yimezdaɣ n uḍewwar n Iḥcac. Tamesmunt n Linbiɛat n ttanmiya d ttencit, nni illan d isenfaren n tanfalit tafganit, igan d iseggasen ayad. Iɣ nit tga wammas ad iẓlin s twuriwin n usegmi, d teɣri n wazzan meẓẓinin d temɣarin, d uselmed ula n leḥrayf i tferxin. فضاء الروض اللي هو كيأهل الأطفال باش يكونوا يعني واجدين إن شاء الله للمدرسة. وكيف ما لاحظتوا معايا، يعني، جمعية الانبعاث كدايرة، كاين روض، ثم محو الأمية، ثم الخياطة. يعني هادو داخلين كاملهم في إطار الأنشطة اللي كتعملها الجمعية. Trisinti d waman isenfaren mi ad lli tbidd tmesmunt ay lliɣ llan ɣ uḍwar s yafan gisen imezdaɣ s watig ifulkin. Mek lli skren ula yan itḍufen asɣus neɣ ar ismun arras ɣ uḍwar. Akk laman ccem d asidi ad ur aḍḍu kulci, lḥemdulillah, d zzbel, kulci ifulki, الحمد لله، الثمن مناسب. كل المشاريع بالأساس تستهدف الساكنة، تنمية الساكنة في المجالات كلشي، الاقتصادية كذا. من بعد كذلك نفكر أن نسكر مشروع محو الأمية اللي كان مشروع ناجح منذ الفترة اللي 2002. من بعد نفكر كذلك على مشروع الخياطة، بحكم أن تفرخين ودوار كانت أريد تيلي نوع الهدر المدرسي، ولكن وريت لي حمد كان نحتاج مال، حتى كانت الجمعيات تستفاد نحو دروس والخياطة. Tamesmunt n Linbiɛat n ttanmiya d ttencit tga tad nnit illan d wafulki imezdaɣ n uḍuwar n Iḥcac, illan ɣ tama n Sidi Bibi, tilin ula d lli sɣawsan imezdaɣ, s lawan akk lliɣ ad tswingim ɣilad ad tsker isura n waman rkanin. D isenfar nniḍnin. Angaru ineɣmisen-nneɣ ad anɣ yawi ɣar Cefcawen i tessen iju tuwar g yar n lfenn n tckili i d-wurran imɣrabyen ticen-as aṭas n rhimmet. X manaya i tessawar rrupuṛṭaj n Zaynab Al Ajbali. Taẓuri n iklan ur nettat ɣer-s umcan-nnes di temdint n Cefcawen, mani ntaf aṭas n rmasat, mecna ur massa ikka unaẓur Muḥsin Nnekkadi, ijja tmart-nnes Fas, zi seggas n alfayn ḥenǧa ma ad yegg rmas-nnes di temdint-a, rem yufa bila lwaḥat-nnes, qa xasen ijen liqbal ameqqran. الفن التشكيلي عنده إقبال بزاف في الشاون. Taẓuri n iklan illa fell-as liqbal bezzaf ɣ Ccawn, s lawan akk ɣ semmus iseggasen ad yegran. Llan ɣik tugt n inaẓuren n iklan ar d-ittackan s Ccawn. Nekki zexf-as 14 n useggas ad lliɣ ɣid, asefser amezwaru skerɣ-t ɣid, mayad as ddreɣ. J'ai beaucoup aimé ces tableaux parce que c'était d'une simplicité. Ẓilen bahra tilwaḥin ddeɣ, ufiɣ-ten ḥlan, tella twuri xalfen xef assid d useklu, ḥlan awd lalwan swurin zirsen tilwaḥin ddeɣ. Tikkelt inu tis rebɛa tedduɣ zers ɣ Ccawn, tikkelt tikkelt da tannayɣ asemɣer ɣ usenflal ddeɣ, d awd imeddukkal-inu ɛejben-asen. Beaucoup de succès chez mes amis. Tlidi Racid ur netta ɣar rmas di tmart-nnes Cefcawen, mani tessaɣen imsariyen imeɣrabiyen d inni d-ttasen zeg timura n berra lwaḥat-nnes, deg ktar g wussan n uzgen fi mani tiri liqbal s waṭas. قبل كان تقريبا مغاربة ما كاين. Ikka-tt-in usenflul ad d tuxsa ɣir iberranin, mac ɣik lemɣarba umẓen taẓuri-ad, liqbal ar ittili ɣ lɛuṭla n usanfu, zun tin ṣṣif d tin ixef n useggas d tin rrbiɛ. Nettat aɣ ttilin imaylliyen n berra ula wi n Lmeɣrib. السياح لا أجانب ولا مغاربة اللي كيكونوا في المدينة. Ḥitt temdint n Cefcawen tetwassen s kulur aziza ujenna, ntaf merra lwaḥat n taẓuri n iklan iǧan di rmasat, ara ḥar merra ittsent, iṭɣa xasent aziza ujenna, mi zi inaẓuren rzun ma ad sseccnen temdint n Cefcawen d umezruy-nnes di lwaḥat-nsen, icercen zay-sent g aṭas n rmasat tinamurin d timaḍlanin. Ar da ineɣmisen-nneɣ, neffer ar tqadan kan ɣef tɣerki deg yimineɣmist n tneṣṣayt s tespanit deg Zbida Fetḥi.